Элстд Хальмг Таңһчд үүлддг МВД-н кинологическ церглтин цутхлң байрин кемд секгдв. Энүнд региона толһач Бату Хасиков, правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева, зөв харлһна таңһчин күцәгч органмудын һардачнр, ведомствин ветеранмуд орлцв. Эн җил церглтин хәәвр кедг нохасин дөңгәр Хальмгин полицейскүд 100 һар йос эвдсн йовдл илдкв гиҗ темдглх кергтә. Күндтә гиичнрин тоолврар, кинологин церглт икдүлҗәх бәәдл, шин арһ цааранднь болх делгрлтд күргхмн. Ут тоодан 1,5 үлү гектар һазрт бәәх комплекс административн герәс, 45 вольермудас, карантина блокас, эдл-ахуна корпусас, дизелин электростанцас, кичгүдин бәәх бәәрнәс болн одорологин лабораторяс тогтна. Цуг эн тоот күүнә үлдәсн үнрин зарһин шинҗллт кех күцл харлһна. Салу оньг дөрвн көлтә нөкднрин эрүл-менд күргҗәнә. Ветеринарин клиник эн цага оборудованяр теткгдв. Спортын комплексин һазрт болн площадкст нохасин сурһуль давулҗ, эдниг гүүлгхмн. Байрин керг-үүлдврин чилгчәр гиичнрин оньгт цутхлңгин көдләчнр эврә нохастаһан дассан үзүлв. Дәкәд болхла шин комплексәр экскурсь давулгдв. Давсн җилин аш-дигиг Хальмгин эрүл-менд харлһна министерств диглв. Министерств һардач Булат Сараевин келсәр, җил күцәмҗтә болв. Таңһчд «Эрүл-менд харлһн» келн-улсин төсвәр нәәмн региона төсвс күцәгдҗәнә. Министерствд «Земский эмч» зураһар эмчнр болн фельдшермүд көдлмшт орулһна керг шунмһаһар күцәгдҗәнә. 2022-гч җил селәдәр 37 эрүл-менд харлһна көдләчнр көдлмшт һарв. Эднәс 25 эмчнр болҗана. Шишлң эмчин дөң делгрүлҗ, региона судцна цутхлңгин төлә 33 эмчин оборудовань хулдҗ авгдв, 12 то онкодиспансерт. Шүднә поликлиник рентгенә дентальный цифровой аппаратта болв. РДМЦ-н ул деер онц эрмдгтә бичкдүдин төлә стоматологин кабинет, Жемчуевин нертә таңһчин больницд болхла эмчин реабилитацин әңг секгдв. Хальмгин телеүзүлвр талдан организацмуд болн ведомств әдл бас эврәннь ашан диглҗәнә. 2022-гч җил НТК-д ямаран соньн тоотс болсиг дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Цааранднь, шарлҗн дотр шар алтн. Ох! Провернутое золото. От души на кнопку нажал. Не? Энә арат. Ой. Давсн җил үндсн телеүзүлврин эфирт шин төсвс бүрдәгдв. Тер дунд шоглгч «Ухата шоу», зәңгллһнә «Олна оньгт», гегәрүлгч «Бурхн Багшин ном», сурһмҗин «Тод бичг», төрскнч «Шишлң цергә операцин хальмг баатрмуд». Соңсхвр болһн эврә хәләһәчнрән олв. Эдн таасгдсн соңсхврин дарани һарц күләнә. НТК эврә соңсхврмудан ОТР-ин цифровой зәңгллһнд, нертә интернет-провайдермудын IPTV-н 21-гч даргт үзүлнә. Эн җил дәкәд нег компаньла тогтасн бооцаһар шин платформд эврә соңсхврмудан үзүлҗ, телехәләһәчнрин то икдүлх арһ аввидн. 2022-гч җил региона байрин өдрмүдин литд телеүзүлврин көдләчнрин өдр немгдв. Эн цагас авн үкр сарин 5-ла радион болн телеүзүлврин көдләчнр эврә профессиональн байрин өдрән темдглхмн. Иим байрин өдр бүрдәх седвәр Хальмгин телеүзүлврин, «Калмыкия» ГТРК-н болн Хальмг телеүзүлврин ветеранмудын совет өгсмн. Эн байрин өдр батлҗах зәрлгт региона толһач Бату Хасиков һар тәвв. Өдгә цагт Хальмгин үндсн телеүзүлврт дамшлтта, шин үүдәлтин хаалһан эклҗәх баһ наста журналистнр көдлҗәнә. «Таңһчин зәңг» зәңгллһнә һарцд «Профи в деле» соньн эрмдгтә улст нерәдгдсн соңсхвр белдхләрн үүдәгч баг эврә седклән өгч кенә. Мана хәләһәчнриг регионд болҗах цуг тоотс соньмсулна. Энүг интернетд футболын матч, экономикин форум, ямаран нег болсн керг-үүлдвр хәләсн улсин то медүлнә. «Простые профессии» бичкдүдин герин туск соңсхвр видеохостингд 150 дәкҗ әмтн хәләсн болҗ һарв. Мадниг өмн 2023-гч җил күләҗәнә. Эн шин зура, төсвс болн соңсхврмуд, шин күцлмүд авч ирх. Цуг эн тоотыг Хальмг үндсн телеүзүлврин ни-негн команд амр күцәх гиҗ тоолҗанавидн. РИА Калмыкияд Шин җилин байрин өдрмүдт әрк уусн бәәдл сөрлһнә төрәр брифинг давв. Әрк уусн бәәдл ямаран харш эрүл-менд күргхин тускар брифингин орлцачнр келв. Тиигәд Шин җилин байрин өдрмүдлә әрк уухн биш, эмчнрин селвгәр сойлын керг-үүлдврмүдт орлцҗ болҗана. Спортар соньмсҗ, һаза цевр аһар киилҗ цаган давулх кергтә.